Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kúdó zǎnzǎn bó kúdó lěhwenu. Égbé nyí nyɔ̌nuzǎngbe azǎn 23gɔ́ gbe ɖo liasun ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ mi kpɔ́n ɖɔ jló planɛ́ti e ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, é ɖo ɖagbe hɛn wá nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Mi mɛ ma ka ɖó asú, alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi lɛ́ vɔ́ tun ɖɔ jló miɖɛɛ ɖésú ɔ́, wǎnyí sín akpáxwé ɔ́, é kún ná jó mi dó, mi ná mɔ mitɔn nu. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpɔ́n ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌. È ma zán akwɛ́ sans ma lin tamɛ kpɔ́n ó. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, alo ajɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ǎ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 21gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n ɖɔ jló, mi ná tun ɖɔ wǎnyí ɔ́, é ɖo lɛ̌lɛ́ ɖo mi jí, bɔ wǎnyí énɛ́ ɔ́ ka ná lɛ́ vɔ́ wa ɖagbe nú mi mɛ e ɖó asú, alo mi mɛ e ɖó asi, alo mi mɛ ma ɖó asú, alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mi ná tun ɖɔ jló wǎnyí mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún ná nyí nǔ bɔ é ná hwedó mi wú ó. Mi mɛ ka ɖó asú, alo mi mɛ ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jló égbé sín azǎngbe ɔ́, nǔ e mi ɖo lǐnlɛ́n wɛ, nǔ e ɖo ayi mɛ nú mi bɔ mi ɖo wǐwlá asú mitɔn alo asi mitɔn wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mi ná ɖɔ tɔn ɖo égbé sín azǎngbe. Planɛ́ti e ka ylɔ́ Jupiter, planɛ́ti mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe kpɛɖé ná wa nú mi wɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Amɔ̌ nú e mi ná bló ɖɔ wɛ nyí ɖɔ jló ayi mitɔn ní ɖo te, mɛɖé ní ma blɛ́ mi ɖu bó xo akwɛ́ yí sín mi sí ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Taureau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n ɖɔ jló, mi ná tun ɖɔ jló nǔ cikɔ ná dó taba kpɛɖé mi ɖo égbé sín azǎngbe. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpɔ́n ɖɔ jló nǔ ɖěbǔ ɖé wá bó ná nyí wǔvɛ́ ɔ́, è ma ɖɔ jló è nǎ lɛ́kɔ ó, alo è ma ɖɔ jló dandan è nǎ hɛn nǔ mɔ̌kɔtɔn gblé ó. È nǐ tɛ́nkpɔ́n bó tun ɖě è nǎ bló gbɔn bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ná nyí kpikpa mɛtɔn bɔ azɔ̌ mɛtɔn é ná ɖó nukɔn yi ɔ́, è nǐ lin tamɛ mɔ̌kɔtɔn tɔn. Wěkwín e ka ná zán wěkwín 16gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n ɖɔ jló mi ná tun ɖě mi ná bló gbɔn bɔ fífá ná wá hwɛndo mitɔn mɛ ɔ́, linlin tɔn wɛ mi ná ɖó ɖo égbé sín azǎngbe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó tun ɖɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ ɖo wǎnyí sín akpáxwé ɔ́, é kún sɔ́ lin ní mɛ nú we ó. Akwɛ́ sín akpáxwé, akwɛ́ e a ma ɖó nukún ǎ, é wɛ a ja mimɔ gbé ɖo égbé, bɔ é ka ná nyí nǔ ɖagbe nú we. Amɔ̌ a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán ɖésú. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, ɖɔ nǔɖuɖu wɛ è ma ɖu nǔɖuɖu zɛ, nǔɖuɖu e ko nyí nǔɖuɖu bɔ è nǎ bló mǎ din bɔ nǔ bǐ xwí ná ɖ'é mɛ bɔ é ná jɛ gi ɔ́, è ma ɖɔ émí ná ɖu nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖo égbé ó. Mɔ̌ ján ahan ɖésú wɛ ma nu ahan nu zɛ xwé wú ó. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpɔ́n ɖɔ jló nǔ ɖěbǔ ɖé a sɔ́, alo nǔ ɖěbǔ ɖé a ɖɔ émí ná bló ɖo égbé sín azǎngbe ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǎ kpé wú bó ná nyí biblǒtɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 35gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n ɖɔ jló asú kpó asi kpó sín tɛ́ntin ɔ́, fífá ɖe, kɔndókpɔ́ ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ nú we ɖɔ jí hwɛ ní ma lin nǔ mɔ̌kɔtɔn kpɔ́n dín ó. Yɛ yi yá mɛ din ɔ́, a nǎ ɖibla mɔ asú alo a mɔ asi e ná nyí towe ɔ́. Lǒkpó mitɔn e ka nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n ɖɔ jló wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ, è ɖo ɖiɖɔ jló ní mi ɖo nǔ ɖěbǔ senti wɛ ɖo agbaza mɛ, mi ɖo nǔɖé mɔ wɛ ɖo agbaza mɛ bɔ nǔ ɔ́ má jɛ jí nú mi ǎ, mi ní yá wǔ yi dotóxwé, bó yá wǔ kpɔ́n nǔ e ɖo énɛ́ wa nú mi wɛ ɔ́. Mi ka ná tun kpɔ́n ɖɔ jló ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ e ba wɛ è nɔ kpé wú bó nɔ bló, ní a ba nǔ ɔ́ ján wɛ ɔ́, a nǎ kpé wú bó ná nyí biblǒ tɔn. Wěkwín a ka ná zán wěkwín 33gɔ́ ɔ́, é wa ɖagbe nú hwɛ mɛ nyí Cancer ɔ́. Mi mɛ ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n ɖɔ jló è ɖɔ mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú awǎjijɛ nǔkíko ní sukpɔ́ ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ. Má ma xomɛsinsin bɔ zǐngídi ɔ́, è ma nyɔ́ blɛ́ è nǎ nyi alɔ dó wegɔ́ tɔn mɛ tɔn bɔ é ka ná lɛ́ wá nyí nǔ bó ná vɛ́ nú mɛ ɖo sɔ gúdo. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpɔ́n ɖɔ jló a nǎ kpé mɛɖé bɔ é ná nyí asú nú we alo asi nú we. Mɛ mɔ̌kɔtɔn e ma ka kpé mɛ ɔ́ bó ka lɛ́ vɔ́ cí nu jí ó, nǔɖé ɖo ayi mɛ nú we, hwɛ ní ɖɔ nú mɛ mɔ̌kɔtɔn. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě ná nyí wǔvɛ́ nú we kpɔ́n ɔ́, é nɔ tɛ́, nǔ e ko nyí facture bó ɖo te kpɔ́n we lɛ́ɛ ɔ́, a nǎ sú gěgé ǎ bɔ é ná lɛ́ wá nyí pénalité bɔ a nǎ lɛ́ vɔ́ nyí súsútɔ́. Hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Mi mɛ e ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n ɖɔ jló nɛgbé sín xú ɔ́, xú e gbɔn nɛgbé tɛ́ntin ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná nyí nǔ bó ná dó taba kpɛɖé mi ɖo égbé sín azǎngbe. Azɔn e ko ka nyí azɔn énɛ́ ɔ́ bó ko nɔ ba mi mɛ nyí Lion lɛ́ɛ, hǔn ní ma nyí nǔ bó wá kpácá we ó. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jló a ɖó ɖuɖéjí tawun ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, ɖó xó ɖé ná tín alo nǔɖé ná tín bó ná wá nǔ afɛ́nɔ ɖé, azɔ̌ ɖé ná wá, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn a ka ná kpé wú bó ná nyí yiyǐtɔ́ alo a kpé wú bó ná nyí biblǒtɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín tántɔngɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n ɖɔ jló fífá ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, kɔndókpɔ́ ɖe tawun. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖo ɖɔ planɛ́ti e nyí wǎnyínánɔ, planɛ́ti énɛ́ ɔ́ ɖo ɖagbe ná wa nú we. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖɔ ɖɔ jló wǔvɛ́ ɖěbǔ kún nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. Nǔ ɖokpó ɖé e ná lɛ́ vɔ́ nyɔ́ é ɖɔ jí axɔ́ e ɖo kɔ nú we ɖ'ayǐ lɛ́ɛ ɔ́, a nǎ kpé wú bó ná nyí súsútɔ́. Mɔ̌ ján nǔ e ná nyí nǔ bó ná fyán we jǎ lě bó ná nyí ɖɔ bɔ è ɖo ná sú axɔ́ ɖé, è ɖo ná bló dépense ɖé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn a kún ná xo kpɔ́n có ná kpé wú ná nyí biblǒtɔ́ ó. È ka ná ɖɔ kpɔ́n ɖɔ jló nǔɖuɖu sín akpáxwé, è ní bló dɛ̌dɛ̌ ma ɖu nǔ dín ó. Mɔ̌ ján mɛɖé sísɛ kpɔ́n hwebǐ hwenu ɔ́, è nǐ ɖe kpó kpɛɖé. É ɖé nyɔ́ pɛ́pɛ́ mɛ é nɔ lɛ́ wá hɛn agbaza gblé nú mɛ. Mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Vierge ɔ́ kpɔ́n bó ná ɖɔ nú we ɖɔ jló, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó ɖó suúlu, ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́ suúlu ní kpé we, bónú a nǐ tun ɖɔ jló a ɖó suúlu ján wɛ, bó ka wlíbo nú azɔ̌ towe ján wɛ ɔ́, nukɔn é ná tín nú we ɖo azɔ̌ mɛ kpódó ajɔ̌ towe sín akpáxwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 14gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n ɖɔ jló xomɛsin ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo égbé sín azǎngbe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ mɔ ɖɔ jló a kpé mɛɖé bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn tɔn ná jɛ towe jí dandan ján wɛ. Akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jló nǔ e ko nyí nǔ bɔ è ko nɔ bló dépense e ko ɖo te kpɔ́n mɛ bɔ è nɔ bló lɛ́ɛ, dépense lɛ́ɛ ɔ́, è nǐ lin tamɛ kpɔ́n bó jɛ kpɛɖé kpɛɖé ɖe kpo jí, é ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tín nú mɛ. Hwɛ mɛ e ka ɖo Balance nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nyí ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a ní tun kpɔ́n ɖɔ jló égbé sín azǎngbe ɔ́, a nǎ zán hwe ɖé gbɔ, bɔ hwelɛ́kɔ ɔ́, a mɔ ɖɔ jí lanmɛ bǐ xwí ná vɛ́ nú émí, alo nǔ ná cikɔ nú we ɖo hwelɛ́kɔ. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpɔ́n bɔ lɔ jí azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, a nǐ tunwun lɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖé o, alɛ̌n ɖě bó ná bló alo nǔɖé ba yi ɖo ajɔ̌ towe sín akpá xwé ɔ́, a nǎ kpé bó ná nyí biblotɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín wǒ atɔngɔ́ ɔ́, é wɛ wa ɖagbe nú hwɛ mɛ nyí balance ɔ́. Mi mɛ ka nyí hɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n bɔ lɔ jí ɖɔ mi ní hun nukún, bó kpɔ́n nǔ e ɖo jijɛ ɖo hwɛndo mitɔn mɛ ɔ́, má ma asú towe sín akpá xwé alo asi towe sín akpá xwé ɔ́, nǔɖé ɖo jijɛ bɔ è ɖo hwlǎ dó wɛ. A hun nukún kpɛɖé a nǎ mɔ nú mɔ̌kɔtɔn. Mǐ ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e nyí scorpion bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we kpɔ́n bɔ lɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé a mɔ, súnnu ɖěbǔ ɖé a mɔ alo nyɔ̌nu ɖěbǔ ɖé hwɛ ná mɔ ɖo égbé, bɔ é ná nyí ɖɔ asú jɛ́n a mɔ nɛ́ alo asi jɛ́n a mɔ nɛ́ ɔ́, è ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn kú jɛ nukɔn ɖé dín ɖó hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. É ka nyí akwɛ́ sín akpá xwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpɔ́n bɔ lɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpá xwé ɔ́, akwɛ́ sín wǔvɛ́ ɖě kún ɖé nú we ɖo égbé sín azǎngbe o. Amɔ̌ lokpó ɖé a tunwun kpɔ́n wɛ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɔ́ tlɛ wá a nǎ kpé bó ná gló, akwɛ́ sín ɖěbǔ ná wá bó ná fyán we, bɔ a nǎ gɔn ma gló ɖo égbé sín azǎngbe ǎ. É ka nyí lanmɛ ná nɔ gǎn sín akpá xwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú xomɛsin ɔ́ wɛ a tɛ́nkpɔ́n ná jó dó, ɖó xomɛsin ɔ́ ná zɔ́n bɔ amlɔ dídɔ́ ná gló we ɖo zǎn mɛ. É nyí azɔ̌ sín akpá xwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpɔ́n bɔ lɔ jí ɖó nǔɖěbǔ ɖé a ɖo linlin wɛ alo nǔɖěbǔ ɖé a jǎ bló, bó já sɔ́ gɔ́ nú ajɔ̌ towe alo azɔ̌ towe ɔ́, è ɖɔ jí linlin mɔ̌kɔtɔn linlin ɖagbe ná nyí nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín kanɖé nukún ɖokpó gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí dǎgan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n bɔ lɔ jí ɖó xomɛsin ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, ɖó gbe nyínyá nú wegɔ́ mɛtɔn, gbe nyínyá nú asú mɛtɔn, gbe nyínyá nú asi mɛtɔn, é ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná sukpɔ́. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpɔ́n mɛ ná nyí asú nú we alo mɛ ná nyí asi nú we ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn a nǎ kpé, bɔ tlóló ɔ́ wǎn yíyí ɔ́ é ná jínjɔ́n mi tɛ́ntin. É ka nyí akwɛ́ sín akpá xwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpɔ́n bɔ lɔ jí ɖó a nǐ tunwun lɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná wá gǔɖúɖu sín akpá xwé, bɔ gǔ mi e nyí gǔ ɖé wɛ ɖo fínɛ́ bɔ mi já ɖu wɛ ǎ, nú héritage nɔ ɖe ɔ́, é ná dɔn tagba wá mi tɛ́ntin. È ka ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. É ka nyí lanmɛ ná nɔ gǎn sín akpá xwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ lɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖé kún ɖó nú hwɛ mɛ nyí sagittaire ó, a nǐ tunwun kpɔ́n bɔ lɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, nǔɖěbǔ ɖé a lin, nǔɖěbǔ ɖé a ba bó ná bló ɔ́, a nǎ kpé bó ná nyí biblotɔ́ ɖo égbé sín azǎngbe. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín kanɖé nukún atɔngɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n bɔ lɔ jí mi ní tunwun ɖɔ égbé sín azǎngbe ɔ́ xomɛsin gěgé ná ɖé ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Xomɛsin ɔ́, é ka wá è nǐ tɛ́nkpɔ́n bónú mɛ ɖokpó ní fá, é ná zɔ́n bɔ fífá ná nɔ mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ka nyí capricorne ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpɔ́n bɔ lɔ jí ɖó, bɔ a ma ɖó asú alo a ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí hwɛ ní ma sɔ́ lin nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé kpɔ́n dín ó, nǔ mɔ̌kɔtɔn é kú sɔ́ ná nɔ linlin mɛ nú we cóbɔ wǎn e ná nɔ towe ɔ́, a nǎ mɔ ó. É ka nyí akwɛ́ sín akpá xwé wɛ ɔ́, mi mɛ nyí capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n bɔ lɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú mi ɖo égbé ɖo akwɛ́ sín akpá xwé. Amɔ̌, lanmɛ ná nɔ gǎn sín akpá xwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ǎ, bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpɔ́n bɔ lɔ jí mi ní lɛ́ bó ɖó jiɖe dó miɖée wú, bó tunwun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ ɖěbǔ bɔ mi já bló ɔ́, é ná yi nukɔn yi nú mi. Amɔ̌, nǔ e wú vɛ́ bó ɖ'é mɛ lɛ́ɛ, amɔ̌ nǔ e nyí zǐngídi bó ɖ'é mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖó suúlu, bónú nǔ mɔ̌kɔtɔn mi ná kpé bó ná nyí biblotɔ́. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín ko atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́, é wɛ mi ná zán, bɔ ɖagbe ná tíin nú mi. Mi mɛ ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ bɔ mǐ ɖɔ nɔ verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n bɔ lɔ jí ɖó mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ǎ, kɔn dó kpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpɔ́n bɔ lɔ jí, a nǐ tunwun lɔ jí ɖó ta ɖagbe ɔ́, ta ɖagbe ná tíin nú we bɔ mɛ e a ma tlɛ lin gbeɖé ɖɔ émí sín tɔn xá ǎ, alo émí ná mɔ bɔ é ná nyí asú nú émí, alo asi nú émí ǎ, mɛ mɔ̌kɔtɔn jí a nǎ tɔ́n jɛ égbé. Lokpó mitɔn e ka nyí verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n bɔ lɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpá xwé ɔ́, è ɖɔ mi ní lɛ́vɔ́ lɛ́vɔ́ to nǔ e nyí nǔtito. Nǔ e mi ná sɔ́ ɖě ɖó ɖě tɛnmɛ ɔ́, mi ní bló bónú akwɛ́ zínkan mitɔn e ná lɛ́ vɔ́ lí dǒ gɔ́ ná. É ka nyí lanmɛ ná ɖo gǎn sín akpá xwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ lɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, è ɖɔ ɖuɖéjí ná tíin nú hwɛ mɛ nyí verseau ɖo azɔ̌ sín akpá xwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 59, numéro 59 é wɛ a nǎ zán nú hwɛ mɛ nyí verseau ɔ́ nɛ́. Mi mɛ ka nyí poisson lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n bɔ lɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ lɔ jí fífá ná wá mi tɛ́ntin. Mi mɛ ko ɖo xomɛ ɖé sin wɛ ɔ́, mi ná mɔ lɔ jí mi ná jɛ miɖée sín gbe se jí ganjí. Lokpó mitɔn e ka nyí poisson bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó é kún sɔ́ ɖo linlin mɛ o. Mi ka ná tunwun kpɔ́n bɔ lɔ jí ɖó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ mɛ ɔ́, hwɛ mɛ nyí poisson ɔ́, a nǎ tunwun lɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpá xwé alo akwɛ́ towe sín akpá xwé ɔ́, mǐ mɔ lɔ jí ɖó gěgé mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná kpé bó ná mɔ ɖuɖéjí ɖo akwɛ́ sín akpá xwé, bónú akwɛ́ e ɖo nukún mi ɖe alo akwɛ́ mitɔn nú mɛ ɖé gɔ́n já wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mi ná mɔ gěgé yí ɖo égbé sín azǎngbe. Lanmɛ ná ɖo gǎn sín akpá xwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Amɔ̌ azɔ̌ ɖěbǔ bɔ azɔ̌ énɛ́ ɔ́, mi ɖésú mi mɔ émí kú sí bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ó, émí kú sí wá fɛ́nví nú nǔ mɔ̌kɔtɔn ó, è ɖɔ è ma lin kpɔ́n dandan bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn émí ná dó tamɛ bó ná bló ó. Wěkwín a ka ná zán, é wɛ wěkwín tɛ́nnɛgɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán bɔ ɖagbe ná tíin nú we. Dah Mehou Rabbi Tan, é ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ sín fífá ní kɔn dó mi mɛ bǐ jí, é ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.